¿Kam tal ame' chi ve' b'aal? Vil taxh kam tal b'oj avaanima. Tan axh u kuq'esal tu kutenam, cheel ul unch'oti maj untxumb'al see'. Al ve' qab'i kam nitale'. Ti' q'u q'ii q'u'l ti' tul tza', kexh unk'axb'ixal tuch' q'u laj unnitxa'. Ech toke' nivitz'a saviq'o b'en q'u talaj unnitxa' tu u nimla tenam Estados Unidos. K'uxh vootzajle atil k'axk'o tu b'ey. B'a'n atzi', unchee', oj ve't iitz'al. Ech tzi' ta'xh ko'n saal tu q'u laj anitxa' saxhich'oti inujul, saichok ivatzib'al q'u b'ey q'u'l til q'u'l samotxpaalka, satil inujul tachul imolob'al q'u'l til samotxilanka, utz saichok inujul itachb'al imolob'al o qitz'in qatzik q'u'l niq'esalin tatin o u xochb'al nib'anax tu u tenam México, majte tuleb'al jank'il va'l saxaanka utz kamaj kanchaj la txumb'al la b'anax ti' utz saveeti la xochoni tu u tenam México. Ta'ntioxh see' ti' q'u txumb'al naale', utz ech sunb'ane' va'l naale' se. Ti' ma'l va' b'a'nla tiichajil, b'axa sach'oti inujul tul ye'sajen ab'ena'. U ma'l u txumb'al nitaq'e'l u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.